Angu mbuhangu, dangu ri tumata baye tila, bata katua mangarani angu, rukuna na Pamaringu Eti la kana litu GKI, YKB GKI. Malabak maya. La rehi nayana Miri, mamonung nggau Matarua, kau tutu da kapi rama waru kama. Ba Ngahu Matua, kana lubua manyaka la eti ngu, na ku pi ya ka kenal Miri, dula kama Miri, weli pakiringu punjakuna. La tamuna Miri mai Miri Yehu Karitu, makarai kau. O Miri Ala Ama ama maningu la awangu madangu. Amin. Angu mbuhangu, na pulungu na padihanda la ni nayana, welingu la li wasiat. Na pingina: Na pawai jiaya na ruku na parama. Yakobu na kaulu dambu, la mana kalu patu pala. Kanadu, hama tuna na tau duana jaka ndaningu ngahuna ba na meti, tuna numbu na pawai jaka ndaningu paramana, ba meti. Lamata tuh bulu. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na lata pawai rukuna na ba ta parahaya lai Miri dangu rukuna na tutu na ihina ba jiaya na pawai hamu langu papambulu, nda ita kahau wa ma matutuna. Na huri pawai na mapalingu, jaka tapaitangu ya na huri mbuhangu, palatanya na tutungu tanji aka. Daya. Da beli nu jaka tamayau manya na pawainda la rehi parama, dangu na huri hada nda nyuta. Pangandanya na li huku dangu na mbuhangu. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Mili ta parahaya a lai Miri. Buluya na kawanda, jaka hau pahamemu wangu aya. Na mata bulu iwa na kawana. Mala nyumu mu wai ya i Ala, ba ndiha ya ba na pamihangu wangu ka? Jia maiya duda, da wandi akatu, ba da pawai. Ita tada da, i Kambaliku dangu da wandi akatu, da wai maya i Ala ba na pamihangu. Taka na paramada nyuda, ma pana akatu. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Wanya na kuahana i Kambaliku na jadi pakongarunya na tau. La papapanya i Ala, welingu la huri adana. Ningu bia hau pakatumbuna, na manda pahama banda tongu. Papalakuya na manda tubangu. I lupa da paili wanya, lundu da papiara. Tuna numbu i Kambaliku dangu da ana. Pada patubuya na manda hamu i lundu da paburunya na patubangu dangu na manda. Na parama dangu na mbuhangu, jiaya na wuana na pawai. Rukuna pawainda lai Ala. I tamanguna na paham tuang lai Ala, la na mapakaparuya na panjang. Kana jadi tau mangara. Angu mbuhangu la tamuna, jaka tamaruangu nya langgu ada ngandu kulurinda haulodu haulodu. Na mbuhangu dangu dambulungu, bau beliranya, malanga takaya na marau welingu la huri pawai. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na angamba, jaka nda tuna madu beri hama, nda pajili kundanya na paruku bunda, na ma luahangu. Jia ba tuna, nimbihu ngandu kunda na manda tuna beri hama, na manda mawaita. Amin. Malanda mamaya. Halamanya ka Miri la padihanya tuna na pulungu, jia ba tuna Miri, nyuma ba tau majangga ma. Nda ma maka apa la padihalanya na pulungu peraingu la rehi nayana. Jia ba tuna Miri Matarua, kau kapi pika rama waru kama dangu Ngahu matuamu. Lupangu da ko elie tima ba palakuya na pahukumu la luri na paruangu kama. La tamuna Miri mai Miri Yehu Karitu, makarai kau, Miri Ala Ama ama maningu la awangu madangu. Amin. Aku tuaku kuna lai aku na mani ada la rehi nayana. Aku karoka kula like, subscribe kau matawa. Pangalanya na padiha la rehi nayana. Na bunda padaka da tau na pawai lai Miri, dangu da marindu la patandaya i Miri Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangu padulangu la dalu, ba ta kobaria na pulu na Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai molungu, wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.